Yog kawg. Nej los tod los ces txoj kev ncaj lawm ces nej txoj kev lem kiag rau pem ces nej mus kiag ntawm tod nkag tod no. Pab no nws txog nyob ntawm. Txiv na, ua kiag koj tsis qhia koj tus phooj ywg los qhia, muab koj tuaj noj. Tsis muaj ntshav ne mas. Tus no qhov nag hmo xwb tus no. Kawg lub taub hau lub kib coj pais ua tshuaj. Ua tshuaj txiv neej yog. Cov me nyuam yaus ib yam nws tus noov ple nws nkaum tsis laib na. Ces muab qhov pleev. Nws taub hau no nws nkaum, hov nkaum, hov nkaum, hov nkaum no. Tsis laib, tom no ces muab ya pav kiag, lub daim tawv ntawd nrwg ces vov xwb mos. Nws tus noov ntawd ua ntawd ces koj tau muab qhov no hov pleev ib yam nws, qhov nws muab qhov nkaum, qhov tawm, qhov nkaum tawm. Txiv tub tsis qhia ho. Kwv tij, txhob yog koj niag mus tsis qhia. Koj xav paub qhov theem, qhov theem kuv no ne, cov nplooj. Tsis tau pom cov nplooj a. Muab cov khab nais rau los. Plab hnyuv. Tsis noj cov ntshav koj xwb mas ua tsis khav. Ntshav muab kib mas tsis khav ib neeg. Tsis noj koj mas pheej npua kis na. Txog tias yog noj nqaij, txog tias noj nqaij yog tsis kam noj. Yog noj cov qha sawv qha, cov qha pw yog thiab noj cov qha sawv ntsuab na. Wb tias tsis noj kav liam, tsheb plab tsheb plab noj wb. Ua kib twb tuag, koj tau nws tuag pab. Ua, yog peb noj loj xwb no na. Peb noj loj tas no, yog peb no na. Tau ua kib tho, tau ua kib tsis los ntshav. Hlub na, kuv thiaj li kom muab tso. Yog neeg thiaj kom muab tso. Nej tsis hnov zaub nws mas dab neeg los. Ui, thiab. Dab neeg tuaj tuaj. Thaum no thiab thiab seb, o yog, thiab thiab ntshai thiab la. Tsis noj qhov thiab tom. Tsam ib cab tej tsam, tsam koj tus twm thiab, muaj ib lub nruab kiag, tus tswb pliag thiab tom noov tsuab, koj tus mam thiab. Khi koj cov me nyuam txhob av ces koj cab qhov no mus. Lub tsheb no na. Ces yog av rau laus, lub tib si yog av rau. Ua kib no kuv tsis muaj nqaij thiab yom. Nyob Laj kam yus, nws kuv muaj ib daim, Nyob Laj twb tsis kam yus, Nyob Laj muaj siab kab du li na. Nyob hauv hnab nrad ne, dag peb los tau kev nram ub los ces thiaj tau kuv coob coob, tej mas ho tsis tau tau lawm. Lub kib no, ua cas los? Ces tau muaj tshuaj hlawv. Thiab cov kas thiab no na. Plaub tus na. Ntawd neb no tau ntshai no mas nyab mas nyab. Tej neeg yus nyab lawm yus pom yus ces nkaus kiag lawm. Tom qia no. Muab cov ko taw rov. Tom qia no. Deb los, tsis yuav. Qhov tuaj nrhiav kav liam, nej tuaj nrhiav yam qab cab los. Tsis yuav, yog tuag ces tuag, ces lawv tuag ces mam ua. Luaj cov mus na. Tso lus, tso lus. Li dab de yuav, li dab de teeb yuav. Lam hais mas hais li. Nqaij ua kis na, txhoov ncej pua, nqaij nrad. Tias rau qhov kav ceb pliag qhov tsis zam kuv, kuv ces qhov los ces kuv zam deb khua na. Caw, muab plaws no, muab plaws no, mas no plaws hav npawj ncej pua. Nyaj koj tau txiv diag toob siab, plaub kib pluav, plaub kib no, tib tug diag tas zog yom. Mas yus muaj nyiaj yuav daim thaiv qhov no thiab li. Cov niag txhaum no muaj ib daim nyob qhov no, daim qhov no thiab li. Cov Hmoob kaus kiab nyiam ntshai kiag pab poom mas thiab. Ib tsis nco yuav lees, yuav dab tsi nco phem tiag tiag. Ib ko, ib ko, nws tsis leb mas nws pab phem phem. Txhob vwm yog dab no pooj no Hmoob kaus kiab no. Nkaj xab nam lawv mais tau, nyob yog tau ntawd lawv ntiav li kab mab kas no. Koj ncaws siab, koj tsis pub ncaws txij hauv siab nce li. Nyob pem lawv ncaws tias nruas tias lawv ntiav kab mab kas tshaj li yog. Ib yam koj, koj yog khu koj cov hoob no, ces kuv yog nws khu koj cov hoob ntawm no ces koj mus ntiav nyiaj rau kab mab kas kom pab koj hoob dua no. Ntiav rau kab mab kas no ncaws kheej kiag, ncaws laj dav, ncaws kheej kiag ces lawv muaj lawv tus neeg kab mab kas ntiav tsis tau li os. Paub paub thiab ncaj ncees tiag tiag na, koj ib nyuag ua mais ib nyuag ua mais ua tus no, koj hais tsis tau li os. Siab. Pab tau tib pab ncaws poj tawb xwb, tus ncaws mas ncaws mas peb caug ncaws pub fum koj hu xwb no, ib sij mas peb ncaws npav no. Ntes tas siab, koj ncaws siab ces koj mas npav. Kom kab mab kas no nyob puag tim ntug cov ntxa tshuab, Hmoob khab nrau tsis nkag, ntawd cia muab tshuab nkag, Hmoob poob mas chim tas. Tshuab nkag. Nrau lub npas ces ib yam tus npas lem sab tod, tus ntej ntawd ces npas sab tod ces ntawd ces nyob deb ntsia, nyob puag tom pab tus mas tom ub ntsia lub pem hoo ya no ces cia muab tshuab nkag na. Ces Hmoob mas poob mas hais tas. Kom mab kas qau, nyob ntawd kom mab kas. Hais koj, yog yus yeej hais yam nkaus yom. Hais ntawd tsis kam, no tas yog tej tes ntawd kom khiaj npas dua ces ntag. Tus ntawd mas Hmoob khab tais, Hmoob mas peeb. Npua cas tau no, ntawd pab no ces Hmoob khab tsis yeej na. Kuv tuaj kuv pab nyiam cuab. Nqaij vaub kib lawm, xim tawv kawg li. Nqa los tais, coob kawg, neeg tuaj neeg tseem tsis tau muab nqa mus thiab. Lawv tuaj tso tau no ib lwm. Xav vaub kib. Lawv tais nej rau na hav. Ua twg, pem roob, dej ha, lwm. Tsis muaj aub ces lawv tsis yaum yus li. Yog tua koj koj neeg, tsuag tsuag. Ntawd ces qab tiag tiag. Ntawd ces nram tsev na. Muaj tig nrog koj mloog, tsuas tas luaj thiab mloog. Tus siab, tus siab, au yij, nws liab ploog tus siab, tus siab tus no. Muab sau rau li ub. Qab tiag tiag yom, qhuav rau ntab nplog. Tij yog koj khiav kuv nab phom no ua rau peb txais kauv. Khiav tawm rau qhov nyab tib plab no, tso qau tu tas, yog ntawd ces koj mus yog yus tsuj yus los ntxiag. Ua cas ntawd? Nab phom, xo phom tuaj. Koj khiav kuv txoj txais li lawv txais kauv ces tib plab qhov no ces qau tu tas. Mus ces pov rawv qau no, mus ces tsuj yus los ntxiag. Puas lub tawm xeb hau, cas ua ib yam li xav tawm kuj yog tawm. Qab kawg thiab, nej puas ev vaub kib? Kuv ces hnyav dhau, yav lauj, yaj lauj, kuv noj ntshav no lam ev thiab. Yog noj ntawd nqaij no yaj lauj.